Dhew, dhe dowlen nowydh. Bys Lowartha a vynn mires orth lowarthow hag oberow yn lowarthow dres an vledhen dre Gernewek. Ha res yw dhyn godhvos gras dhe bub huni re skoodhyas an ragdres ma dre Crowdfunder. Y fydh agas henwyn aswonnys orth diwedh an towlen ma. Y fydhav ow fogya warnan kynnyav an prys ma, ha dell welowgh yma meur a dhel dh'aga kuntel. Byttegyns, my a vynn aga usya yn lowarth nessa bledhen. Ytho an delyow ma a wra gul kosk delyow rag an kynnyav a dheu. Hag my a wra y worra y'n sagh ma. Oll an delyow. A wra y asa y'n sagh. Meur a delyow o delyow kelyn. Hag, ouch. Mes oll y'n sagh kepar ha hemma. Ogas dhe gorfennys. Henn yw da. Hag degea an sagh. Martesen yw res dhyn gorra dowr ynno. Mes diwettha my a wra gorra moy delyow. Drefen y'n termyn ma, yma meur a delyow yn gwydh hwath. Ottomma kosk delyow gwrys warlena. Hwi a yll gweles, du yw ha pur dha yw rag an lowarth. O, yma kevnisen ena. Ny garav vy kevnisen. Mes henn o gwrys warlena. Ha lemmyn a wrav vy y worra... Ke dhe-ves. Ke dhe-ves. Y worra war an lowarth rag maga an plansow dres an gwav. Ottomma Trixie. O, hi. Bodhar yw hi. 11 bloodh yw hi. Trixie. Wel, yth esov vy owth oberi yn ta yn ow lowarth, ha my a wor bos Delia Brotherton ynwedh owth oberi yn hy lowarth yn Porthia. Gwren ni mos dhe weles. Ytho, ottomma ow lowarth ha pur prout ov vy a-dro henna. Hag ottomma bleujen gwyns Nihonek, ha pur, pur deg yns i. Hag yma gwyns ow hwytha mar, pub prys yn Porthia, hag henn yw South West, mes y'n pellder yma bleujyow an howl, howlvleujennow, hag yma has parys rag an ydhyn. Hag ottomma agan poll, heb mar. Mes pur gales esa kavos oll an plantys omma. Mes dell welydh ta, yma meur a plantys omma lemmyn. Hag ynwedh yma kwilkyn, mes nyns yw gwelys, yma nader margh, mes nyns yw gwelys y'n eur ma, hag yma meur enyvales y'n poll, mes dres an kynnyav heb mar nyns yw gwelys vytholl. Mes ymons i ena yn neb le. Mes res yw dhymm gul neb ober y'n chi gweder. Mes kyns henna, my a garsa diskwedhes dhywgh hwi oll an losow kegin omma, hag tevys a-dhyworth has yns i, hag yma poren parys rag dybri. Hag ynwedh, kegis hweg. Tevys a-dhyworth has. Nyns yw kepar ha gwelys yn shoppa, mes ny vern a henna. Yw losow kegin organek, yns i oll, ha henn yw bryntin. O, henn yw bryntin. Ytho, ottomma chi gweder. Chi gweder byghan yw, mes da lowr yw ragov. Hag yma ober dhe wul lemmyn, dell welydh ta, marow yw an avalow kerensa lemmyn, mes da lowr yns i gortos a-ji, yma onan po moy avalow kerensa gesys. Ytho, dell welydh ta, yma tevyans nowydh omma. Ytho, ni a wra gweles pandr'a hwer yn termyn a dheu dres an gwav. Ottomma nebes onyon byghan, mes nyns yw onyon bras, yma yn bush. Ytho, yma an kynsa termyn my dhe devi an re ma. Ytho, res yw dhymm dasmovya dhe'n pot brassa. Ytho, yma neb kompost omma, parys. Ha res yw dhymm gul toll y'n kompost. Ha wosa henna, ytho bydh war. Henn yw pur dha. Gra. Hag henn yw da lowr. Ha res yw dhymm nebes moy a gompost. Ytho, an kaletter a henna yw tevys y'n chi gweder, mes tamm bleudh yw, nyns yw yn few hwath rag bos yn-mes a'n chi gweder dres oll an vledhen. Ytho, res yw dhymm bydh war gans an plansow yowynk. Martesen drefen bos an howl ow splanna y fydh da lowr yn-mes a'n chi gweder. Mes y'n eur ma, res yw dhymm daswul onan moy. Ytho, ottomma ow lowarth, ha parys ov vy rag kynyav. Gonn meur ras, Delia. Ass yw bryntin dha lowarth. Meur a vleujyow yw ogas dhe gorfennys lemmyn, mes yma unn dahlia hwath. Mes Matthi eth dhe weles lies moy. Ass yns i bryntin, park leun a vleujyow dahlia yw. Splat bras liesliw, kynth yw kynyav hwath. An kuntel dahlia kenedhlek re removyas dhe Gehellen hevlena. Dallethys veu, nans yw 30 bledhen, gans David Brown dhe Roswarne, ena dhe Varfell yn-dann venystrans Mike Mann ha Mark Twyning. Mes a-varr an vledhen ma removyes veu dhe'n Trest Kehellen yn ogas dhe Gambron yn park 16 erow dre gummyas Konsel Kernow. Trest Kehellen yw kolji ow ri adhyskans dhe bobel gans evredhow ha chalenjow dyski. Hag ass yw bryntin gweles oll an liesliw obma, oll an bleujennow, marthys teg yns. Ytho yma ober ow pesya obma, dalleth a wrug an vledhen ma, mes dell welir, yma meur dhe weles obma, byttegyns hwath ober a bes, drefen bos edhom ri henwyn dhe bub bleujen obma, nebes yw merkys, nebes heb hanow gorrys dhedha, ytho hwath yma taklow dhe wul obma. Ha mar mynnowgh hwi gweles an kuntel ma, y hyllir kavos kedhlow warlinen der Facebook, gwrewgh hwilas National Dahlia Collection, hag yma neb folen Facebook, hag yma lies dydh ygor omma, mes martesen gwell via lebmyn gortos bys y'n nessa termyn hag i ow pleujyowa. Meur ras, Matthi, ass yw kuntel bryntin. Ha my a vynn gul meur a liw yn ow lowarth yn gwenton. Omma yma affodilys, affodilys Rip Van Winkle yw affodilys byghan. Drefen bos gwynsek omma, ha affodilys byghan yw gwell es affodilys hir. Ottomma bolennow, ha my a wra y worra y'n dor. Res yw gul tro, teyrgweyth an downder an bolennow. Onan, dew, tri. Henn yw da lowr. Hag tro aral, rag an nessa. Nebes kales yw omma. Hag onan moy. Da yw genev plansa yn tri po pymp, mes an termyn ma yw yn tri. Ottomma an tri. Ena. My a wayt bos pur dha yn gwenton. An lowarth ma yw onan nowydh, gwrys genen yn kov agan ki Monty neb a verwis yn mis Kevardhu. Ha nyns esa travyth y'n lowarth, mes lemmyn yma affodilys ena rag an gwenton. Wel, meur ras a viras orth an dowlen ma. Ni a wra agas gweles nessa termyn yn gwenton. Terebo nessa.